Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Pitiru a sangasan, imaza i tua 2 a kayan, imaza i tua 1 karan patje 10 a karan. 彼得前書2章1節到10節。 Manasika verican a nu nakuyakuya a penuljat, mayanga a venca, minanguaqan, patjara, mayanga a penualj tua aliali, sa nu kiparu tjau sipualjak a lumamad, sa nu kana saljinga a parauraw tazua na macingki a tatekelen nua tja vavak a ating. Pai, kimun a lemtu sa nu ka mapaseljing anga, a maru mavan a sinivecik i tua Sisiu a maya tucu. Na kilingaw anga mun tu rukiljivakan a Cemas. Ljiadetu tua tja malailai a valjualjut a qaciljay a siniveric nua marka caucau, ljakua pinili nua Cemas saka sinan pazangal. Timun uta, ulja mun a nakiparu a valjualjut a qaciljay, sa nu ka masan kakaizuanan nua vavak, sa nu ka masan sinanparavac a parakaljay, sa nu pagaugaw tuazua pakatua vavak a sipatjavatjavang, a uri kinaleva nua Cemas a masa kinudan ni Yisu Kilistu. Ayatua maya tucu azua Sisiu, na pinili aken tu ita tua namasan paravac a qaciljay. Aku sinan tjadjas a qaciljay a i putuputung a i pi Siung, a nakipaparangez tjaimadju, ni angata ka uri a masuram angata inaya. A pitjanumun a namasalu anga a caucau, aicu a qaciljay namasan paravac, ljakua tua inika namasalu a caucau, azua qaciljay a siniveric nua marka seman umauma. Na masan tjaljapazangalan anga tua tjadjas a qaciljay tua uma inaya. Au na masan sasetjakudusan a qaciljay, na masan sika ececeng a tjagulj, inaya uta i tua Sisiu a zuma. A sisetjakudus niamadju, ayatua inika namasalu tua kai nua Cemas. Au a sinika namaya tucu, varung uta nua Cemas. Ljakua timun, pinili nua Cemas, a nu a kinazukuan, na masan parakaljay mun nua huangti, sinan paravac mun a taqaljaqaljan, piniliin nua Cemas a taqaljaqaljan, dinaulj mun nua Cemas a pasecacadja tua a selemaleman, sa nu pasazua i tuazua na seminamalji a teljar nimadju. Tu nu sitjaucikelan anga tua na seminamalji a kinudan nimadju. Ka tjaisangas inika mun a na masan pinili nua Cemas a taqaljaqaljan, ljakua tucu na masan taqaljaqaljan anga mun nimadju. Inika mun a pinaulaula, ljakua tucu pinaulanga mun, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan 聖潔的國度, na macingki a taqaljaqaljan aya. 聖經提醒我們要親近主，使我們分享他的聖潔，要靠聖靈成聖，接受更新與督責，要聆聽主的話語，在生活中學習主的樣式，要靠主的寶血得潔淨， 更深愛上帝與愛人。教會更要成為彼此合一、彼此相愛的聖潔國度，來宣揚主奇妙的作為。 Sinaya tucu a kadjamadjaman. Papaulingaw a kai nua Cemas imaza i tua sisiu tjanuitjen. Laidetu tua Cemas, maya kicacadja. Uri namakaya itjen a gemaugaw tua mana sinipavay a namacingki. Uri masizua itjen tua namacingki a masananguaq tjayaw. Sa uri gemaugaw itjen tua na mevaquan a tulu. A uri lemangeda itjen tua kai nua Cemas imaza i tua tja sikacu tjayaw, a uri kicual itjen tua mana a kakudan nua tja Cemas a ti Yisu Kristu. A uri masizua itjen a kipaparangez tua djamuq ni Yisu Kristu, a uri namakaya itjen a namacingki, saka na tja kiljivak itjen tua tja Kama i tjalivavaw, tja kiljivak itjen tua caucau anga. Saka tjitjen anga uta imaza i kiukai, a uri namasan italj, a uri namakakiljivaljivak itjen, a uri namasan namacingki aicu a tja kiukai, aicu a tja ta'alja'aljan, saka namakaya itjen a na temaucikecikel anga tua mana pinavayan nua Cemas a napakisumalji a kinudan. Ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, namacingki a ta'alja'aljan nu aya, namacingki a i kiukai a tja kinatevetevelan, namacingki a tja kinemeneman. Ayaya pasemalaw tjanuitjen, saka la itjen a na pulingalingaw tua mana sinipapaulingaw nua Cemas tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 安靜一心，單單注視主的聖潔榮光，並求問主：你為何如此愛我？在默想中領受愛的滋潤，直到內心有滿足感。Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja galjuin a kinemenem, la itjen a na gemalju a kinemenem, saka kainuli. 聖潔的主啊，感謝你救贖我出黑暗入光明，使我屬於你。求聖靈讓我與基督聯合，使我的心思、情感、言語、行動、關係都被寶血潔淨。 我願全心愛慕你，順服基督的話而行。願你聖潔的國度降臨這地。Maljimalji, maljimalji a nia Kama i tjalivavaw. Maljimalji tjanusun, su pinaseqeljing aken. Su pinaseqeljing aken a masizua i tua selaneman, saka na mapacun anga tua teljar. Kiqaung aken a su vavak, la su pinatacapilj aken tua mana tjai Yisu Kristu, a ku varung, a ku kinemeneman, a ku siqaivuan, a ku sikudan, a ku papacapilj, a uri cingki nua su djamuq. Kipaleng aken a kipapula tua namausaw tjanusun a nia Cemas. Kipaleng aken tua mana su kai. Saka kiqaung aken a su namacingki a taqaljaqaljan a uri djemaljun imaza i tua icu a kadjunangan. Saka maljimalji. Maljimalji Cemas a su paseqeljing aya ken a kiqaung. Ku kiqaung pata su ngadan ti Yisu Kristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a miseljaseljang a semupu kilaruay tua kai nua Cemas, la tja pinaqenetj, sa tja pasusuin a sinipazazekatj nua tja Cemas. La tjen a na kipalay tua tja Cemas, la tjen a na masan italj, na maita tja varung imaza i kiukai, a tja makakiljivaljivak, aya ken a pasemalaw saka maljimalji, la tjen a na inulinuli kipaparangez tua tja Cemas, aya ken a pavupicul a tisun a tiaken, saka maljimalji. La tjen a na sulivat tucu a tja kiniadavan ta tja 平安.